Nymrcif tiqkawv lof-aer-euq aqdui dzawgeuf-awr nae, tiqkawv lof-aer haw-awr cawtser lar-eu jeq nar, nar ดาวเคราะห์เอกสิทธิ์ lafkhoer jawrluf-eu ma, บทที่ 2 jawrluf-eu ma. Mircif บทที่ 2 tiqtiv ngaeq dzeur-eu ma. Khoer-aq aqjeq garkawv nga laer ngeur nar, aqguir mirkhanq. Aermawf-eu jeq-aq, aqguir mirkhanq teu nar, mirtsaq tanqkhawr lafnyir jav-eu aqguir baqmaf aqguir mirkhanq teu ghawqmyani jav-eu mae. Aqguir mirkhanq laer nar, galaxy laer aer nga. Galaxy teu ghawqmyani jav-eu mae. Aerkhawf hawlef ngae, daef-eu jeq jawr nya-eu galaxy-aq, tiq hmq-iq maqjav nga. Aerkhawf iqnan aqdui mirtsaq tanqkhawr-awr javluf-eu galaxy heu hmq taef taef nga. Heu hmq taef nga. Galaxy hmq aqjox-aer kur-eu nga laer ngeur nar, galaxy กังหัน darbuir lof-aer ghae-eu galaxy tiq hmq pyeuf mae laer heulof-aer yamawr-eu mae. Nar aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, galaxy แบบกังหัน darbuir lof-aer ghae-eu galaxy heu hmq-anr bae, aqjeq ghae-eu mir daef-eu jeq jawr nya-eu nga laer ngeur nar, yawqjeq yawq nae maqya bi ciqtanq bi ciqtuv ni jav nya-eu aqguir mirkhanq-aq, galaxy กังหัน heu tiq hmq jav-eu taef nga. Nar aqdui mirtsaq tanqkhawr-awq ni galaxy heu hmq-eu lafkhoer jawr nga. Nar teumirnae hawlef ngae tiqjawr-awr maqyaer maryaer pyeuflar-eu jeq ma-aq, aqjeq ghae mir mirtsaq tanqkhawr galaxy heu hmq-eu nyiq par aqjox jav nya lar la? Nar maqngeur lawnmr-aq, aqdui mirtsaq tanqkhawr khoerba galaxy aqjox kur-eu, galaxy ไร้รูปทรง nar, hajeq pyawqnaq maqsiq lar-aer ghae-eu aqguir mirkhanq khoer hmq-anr jav ir-awq lawnmr-aq, or aqdui-euq mirtsaq tanqkhawr-eu siq maqjav nya, daef-eu jeq khawf maqjawr nya-anr pyeuflar-eu mae. Nar jar-ir tiq hmq nar aqgeu jeq nga laer ngeur nar, aqdui-euq mirtsaq tanqkhawr khoergar yawjoe joe-aer ghae-eu aqguir mirkhanq laer kur-eu khoerkhanq-anr bae jav ir-euq lawnmr-aq, aqdui mirtsaq tanqkhawr-eu siq khawf maqjawr maqjav nya uqtaf-anr nae, mirtsaq tanqkhawr khoertav daef-eu daef jeq khawf maqdaef nya. Nar teumirnae hawlef ngae, mirtsaq tanqkhawr-eu siq heugar กังหัน darbuir lof-aer ghae-eu aqguir mirkhanq-eu hmq lafkhoer javlar-euq heu-aq, maqyaer maryaer maqngeur nga. Aqjeq ghae mirnae nga laer maqyaer maryaer pyeufler nya khoer percent maqjav nga laer, วิทยาศาสตร์ hawlef ngae heulof-aer mawrlar-eu mae. Teumirnae aqgeu jeq maqkaq, hawlef ngae dawqtawvluf aqyawf tsanr aqyawf tsaqni, aqyawf tsanr aqyawf jawrduq jawrzar tsaqni, biftsaq baetsaq taqtsaq taq nga laer heulof-aer mawrlar nga. Teumirnae iqnan nymrcif hawlar-eu nar, nanrma naeq-aer tafler-eu garkawv tiq hmq pyeuf-eu mae. Nar, nanrma heusiq naeq-aer tafler-eu garkawv, nanrma heu-aq, mirtsaq tanqkhawr naeq-aer aqjeq laer-euq tafler-eu la? Mirtsaq tanqkhawr-eu siq nanrma maqjav nar geufnya ta lor. Nanrma maqjav-aer ghaenya mae lor. Teumirnae, ngeur mae, mirtsaq tanqkhawr-eu siq khoertav daef-eu jeq jawr nya-aq ngeur mae. Aerkhawf mirtsaq tanqkhawr-eu siq taef-aer jav-awr nanrma bala aqguir nuideuq maqjav-euq lawr taf nar, mirtsaq tanqkhawr-eu siq taef-aer jav-awr nae tsawrhaqzaq heugar maqdaef nya jeq. Aqjeq ghae-eu mirnae nga laer hawlar ka-euq. Oke, teumirnae nymrcif nar, mirtsaq khoertav daef-eu jeq jawr nyani cawba luf-eu aqguir pyeuf-eu nanrma laer aer-eu nanrma heu siq-anr aqdui tiqkawv lof-aer-euq hawlar ka-euq la. Iqdawq nanrma nar, ดวงอาทิตย์ iqnan aqduimaf taq-aer meuq-eu jawr-eu deuq nar, jawrnan-anr bae-euq วันอาทิตย์ laer kur-eu mae. วันอาทิตย์ laer aer-eu heu-aq heugar nanrma-anr aermawf-eu mae. Teumirnae nanrma-anr bae nar อาทิตย์ laer kur-eu baqdanae heugar nae aqdui taq-ir deuq nar, วันอาทิตย์ laer kur-eu heugar nanrma-anr hmq nae kur-eu jeq pyeuf-eu mae. วันจันทร์ nar bala, วันอังคาร nar khawf aqguir jar-ir aqguir อังคาร laer kur aqguir tiqsiq jav. Haeq heugar nae kur-eu taef mae. Teumirnae iqnan jawrnan aqduimaf nar jawrnan laer kur nga lawr aqkaq nar beu. Jawrnan laer aer-eu nar ภาษาไทย nar วันอาทิตย์, ภาษาอังกฤษ nar khawf Sun heugar aermawf-eu mae, nanrma heugar aerkeuv mawf-eu mae. Oke, hawlar ka-euq ดวงอาทิตย์สำคัญอย่างไร? Nanrma laer aer-eu heu aqjeq laer aryaer huiq-eu aqjox-aer parya aer paq nga laer ngeur nar, mirtsaq tanqkhawr heu siq nanrma heu siq maqjav-aer maqghae nya-eu tiqjeq pyeuf nga. Nanrma laer kur-eu aqguir-eu siq-aq, mirtsaq tanqkhawr-eu gharduq arnavni irkeuvni gardanr tsoeq-awr aryaer huiq-awr, nanrma heu siq-anr maqloq-aer maqghae nya-eu pyeuf-eu na. Teubaqda nae nanrma heu siq-aq, yawmuiq-aer ya aer-euq nar, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-eu gharduq nar, zawr ma-aer zawr ma-aer aryaer huiqdui dui-eu aqguir tiqsiq pyeuf-eu mae. คือเป็นดาวที่สำคัญที่สุดสำหรับโลก Nar, nanrma aqjox-aer-euq aryaer huiq-eu ta. Nar, aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, มันเป็นแหล่งพลังงาน เป็นแหล่งพลังงาน laer aermawf-eu jeq-aq, mirtsaq tanqkhawr heusiq-aq, nanrma heusiq-anr nae-euq gardanr coeq-eu ghawqmya jeq-eu gardanr coeq-eu zaluf-eu nga. Nar, khoertav maqngeur, tsawrhaqzaq-anr khawf yawshaef bifnaeq-awr, mirtsaq-euq siq khoertav daef-eu yawqjeq navluf-anr gardanr coeq-eu jeq bifnaeq-eu nga. Nar, yawshaef bifnaeq-eu nga. Nar, mirtsaq-euq siq khoertav nanrma-euq yawshaef maqjav-awr, nanrma heusiq maqjav-euq nar, mirtsaq-euq siq khoertav daef-eu jeq maqdov lar nya-eu nga. Nar, nanrma heu-aq, aqjeq pyeuf-eu nga laer ngeur nar, เป็นดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ laer ya aer-eu nar, aqguir tiqsiq pyeuf nga nae, aqguir heu-aq heusiq aqjox nga nar, yawqhar yawqha yawshaef anr-eu aqguir tiqsiq pyeuf nga. Nanrma aqyawf yawf yawshaef anr nae, nar, aqyawf-euq แสงดวงอาทิตย์ เกิดจาก เขาเรียกว่า ปฏิกิริยานิวเคลียร์ นิวเคลียร์ laer aer-eu heugar nae-euq, nar, yawshaef dovle nga. Nar, de, nar, teumirnae, nanrma aqyawf yawf yawshaef anr-eu aqguir tiqsiq pyeuf-awr, aqguir nuideuq-anr maqdur ler-eu aqguir pyeuf-eu mae. Nar, แสงของอาทิตย์ เกิดจากปฏิกิริยาของนิวเคลียร์ นะครับ หรือว่าอาจกล่าวได้ว่าดวงอาทิตย์เป็นลูกไฟนิวเคลียร์ นะ นิวเคลียร์ laer aer-eu, haeq heu, heugar nae-euq, nanrma heusiq-anr nae yawshaef dovle nga. ดาวที่เราเห็นในเวลากลางคืนเนี่ย เกือบทั้งหมดเป็นดาวฤกษ์เหมือนดวงอาทิตย์ นะ uqcif paw aqdui yamawr aqguir myaqmyaq tiqpav ni-aq, haeqgar nanrma lof-aer-euq yawqhar yawqha yawshaef anr-eu, yawqgar yawq nae-euq yawshaef yur-eu maqloq-eu aqguir pyeuf nga. Nar, teumirnae, nar, aqduimaf yamawr luf-eu aqguir heu-aq, nar, aqduimaf-euq myavnuiv nae yamawr luf-eu aqguir heu-aq ma, เป็นดาวที่เป็นชื่อในวันสัปดาห์ ในวันในสัปดาห์ Iqnan aqdui วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ laer kur mae nae. Shiqnan heu lafkhoer aqduimaf วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ laer kur-eu heu-aq, aqguir-euq tsawrmyanr taef. Nar, teumirnae iqnan aqduimaf tiqjawr-euq lafkhoer arnan-euq tsawrmyanr-eu kur-eu heu aqguir-eu gar nae yurlaf-awr nae aqguir-eu gar nae kur-eu taef mae de. Khoer-aq jeq nga nar, ดวงจันทร์ นะ ก็คือวันจันทร์ ดาวอังคาร ก็คือวันอังคาร ดาวพุธ ก็คือวันพุธ ดาวพฤหัสบดี ก็คือ วันพฤหัสบดี ก็คือดาวพฤหัสบดี นะ ดาวศุกร์ นะ ของเนี่ย ก็คือวันศุกร์ นะ แล้วก็ดาวเสาร์ นะ ก็คือ วันเสาร์ นะ วันอาทิตย์ นะ ก็คือดาว ไม่ใช่ ไอ้ดาวที่เป็นอันเนี้ย ดวงอาทิตย์เนี่ยนะ teumirnae, iqnan, heugar, nanrma, maqaer aqdui-euq myavnuiv nae mawrlar-eu aqguir khoer myaqmyaq nar, heugar aqduimaf-euq tiqjawr-eu lafkhoer arnan kur-eu haeqgar nae heu khawf ngeur nga de. Nar, teumirnae ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่กว่าโลก ประมาณ 109.2 เท่า โอ้โห Nanrma heusiq-aq, mirtsaq tanqkhawr taf-aer-euq 109.2 navjaeq-aer huiqdzaeq nga. Navni huiqdzaeq nga. Teunav ni ghoe huiqdzaeq nga. Aerkhawf ni, เมื่อเทียบกับดาวอื่นๆ ในจักรวาล Nanrma heu-aq, nymq-mr aqduimaf mawrlar-eu heusiq taef-aer jav-eu maqnga de. Nanrma yawqsiq yawq khawf jav siq. Aerkhawf ni, nanrma yawqsiq yawq naeq-aer sarcaev le-euq taf nar, ดวงอาทิตย์ aqguir yawqsiq yawq naeq-aer sarcaev le-eu taf nar, iqnan aqdui-euq, aqdui yawshaef zaluf-eu nanrma heusiq-aq, zawrma-aer tiv-eu tiqsiq khawf ngeur-eu mae. Aernar, nanrma heusiq-aq, aqyawf-euq siq, nar, aqyawf-euq color aqjeq nga laer ngeur nar, yawshuir pyeuf nga. Yawshuir pyeuf nga de. โอเค ดวงอาทิตย์เป็นสีแดงในเวลาใกล้ขอบฟ้า นะ yawner khawf dovlar mae. Khoer aqjeq mirnae nar, ชั้นบรรยากาศ tov-aer jav-eu baqdanae aer ma. ตอนดวงอาทิตย์เพิ่งขึ้นตอนเช้า นะ และดวงอาทิตย์กำลังจะตกตอนเย็น เกิดจากแสงอาทิตย์หักเหจากชั้นบรรยากาศของโลก Iqnan aqduimaf-euq nanrma, nanrma-aq yawshuir-a de, marma tiv nar lawr. Aqcawq nae cawtser lef ngae tiqjawr nanrma nar yawshuir. Aerkhawf, nanrma-euq yawshaef, haer jeq nga, khoerbar nae jov kur nga, uqshawq paw nanrma dovlar ngae maqaer, uqcif taw nanrma ga anr-ir ngae khoer ngae, aqjeq ghae-eu mir yawner nga laer ngeur nar, aqdui mirtsaq tanqkhawr bae-euq uvlanr taq-euq ชั้นบรรยากาศ laer kur khoer jav nga. ชั้นบรรยากาศ teu nar, aqjeq nga nar mirtsaq tanqkhawr gar bae uvlanr taq-euq dof tov ghae maqbi lar anr ni, nanrma yawshaef-eu dof aqjeq dof aqjeq tov ghae maqbi anr ni gharduq uvlanr taq-euq nar, teu ngae yamq-anr nanrma-euq yawshaef teu, na teugar ชั้นบรรยากาศ laer kur gar teugar bae, หัก laer tuv-ir-eu baqdanae หักเห laer kur nga. Na, aqjox lof-aer baq nga aqdui aqkaq nar khawf ni-a, aermawf jeq yawqjeq yawq laer caevpar-awr nae aqyawf-euq siq khoer par-ir nga. Nar teumirnae nanrma-euq yawshaef aqyawf ner maqnga. Aerkhawf nanrma nar marmar dir aqyawf nar yawshuir pyeuf-eu mae. Na แสงสีแดงเข้าตาเราจึงเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีแดง Na teumirnae tiqpov nav aqduimaf-anr bae-euq yaw nanrma nar yawner-a laer heulof-aer mawrlar mae lawr laq. Aerkhawf marmar dir nar nanrma yawner maqnga le, nanrma nar marmar dir nar yawshuir pyeuflar. Nar jair tiqjeq aqduimaf hawlef ngae, น่าสนใจ paq-aer ghae tiqjeq aqgeujeq nga laer ngeur nar, aqduimaf nanrma heugar yamawr ngae, ดวงอาทิตย์จึงได้ตกไปแล้ว แต่แสงได้หักเหเข้าตาเรา เมื่อเราเห็นดวงอาทิตย์สีแดงนั้น aerma, ดวงอาทิตย์จึงได้ตกลงไปแล้ว แต่แสงที่หักเข้าตาเรา แต่แสงอาทิตย์ได้หักเหเข้าตาเรา marmar dir nar nanrma gaq anr dzeur nga. Aerkhawf ni aqyawf-euq yawshaef khoer aqduimaf nuima-anr bae, aqduimaf myavnuiv-anr bae, lawkhawf mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. โอเค โลกของเรานะ โลกของเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 150 ล้านกิโลเมตร internet cuiv par ngeur nga. นะ อย่างนี้เด้อ Aqdui-euq mirtsaq tanqkhawr nanrma naeq-aer armanni kaq-eu la laer ngeur nar, 150 ล้านกิโล nar, tiq yar, internet. โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 150 ล้านกิโลเมตร Mirtsaq tanqkhawr nanrma naeq-aer kaq-eu armanni kaq-eu nga laer ngeur nar, 150 ล้านกิโล kaq-eu nga. Maqngeur nar khawfni, armanni laer parya aer nya nga laer ngeur nar, 8 นาทีของแสง Yawjeq majeq, nanrma-anr nae-euq yawshaef bya lef-eu, mirtsaq tanqkhawr khoertav yawshaef bya lef-eu heu 8 นาที can nga. 8 minit teu nanrma-euq yawshaef mirtsaq tanqkhawr oekeuv 8 นาที na, 8 minit byan nga. Teumirnae, nanrma hawr-eu aqdui mirtsaq tanqkhawr garmanr kaq-eu heu-aq, hoq marmar dir nar ma, armanni kaq-eu maqsiq nga lawr. Aerkhawfni nanrma-euq yawshaef aqduimaf-anr bae tavlar-eu teu-aq, ohoq lanrkavni lmrboq ni, na, dof par anr par anr awq par oe nya siq la. นะครับ โอเค hawtsaf lar kar-eu. ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ Aqguir mirkhanq กังหัน maqngeur nar darbuir lof-aer ghae-eu aqguir mirkhanq heukhanq-eu lafkhoer jav-eu ระบบสุริยะ laer aqguir baqmaf tiqdeuq jav-euq khoer-aq, aqdui mirtsaq tanqkhawr javluf-eu aqguir baqmaf heudeuq mae. ก็คือระบบสุริยะของเรานะครับ สุริยะ laer kur nga. Iqnan aqduimaf mirtsaq tanqkhawr jav, nanrma jav, bala jav, nar aqguir nuideuq jav laer ghae heu nar ระบบสุริยะ aqdui jawrluf heugar arbar mawrlar heu aer ma. Teumirnae ระบบสุริยะ laer kur-eu, na, สุริยะ aqguir armaf-euq ghanrcae pyeuf-eu hmq nar, nanrma heusiq pyeuf nga. Teumirnae ดวงอาทิตย์ nar-aq, มันเป็นจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลนี้นะ มีดาวเคราะห์เป็นบริวารหมุนรอบ Nanrma heusiq-eu jawqjawq-aer-euq aqguir baqmaf tiqdeuq javluf nga. Aqguir baqmaf tiqdeuq canluf nga. Aqguir baqmaf canluf-eu khoerdeuq-aq, aqgeu deuq aqgeu deuq nga laer ngeur nar, heugar hawlef ngae tiqjawr, heugar arbar khawfni mawrlar nga lawr. Arbar heugar hawlef ngae, nanrma-aq ghanrcae jav-awr nae, nar-aq, nanrma heusiq jawqjawq-aer aqguir tiqdeuq can nga. Jawqlawr jawrlaer nar, heudeuq uiqler-awr nae kur-eu nar-aq, ระบบสุริยะ laer kur-eu mae. Nanrma heusiq jawqjawq-aer-euq can-eu aqguir heudeuq-aq, aqjox jox-aer kur-eu la laer ngeur nar, ดาวพุธ na, Mercury laer khawf kur jeq nga. ภาษาอังกฤษ nar kur jeq nga. ดาวศุกร์ Venus นะ ดาวศุกร์ nar Venus. Nar, OK. แต่อันนี้คือดาวพุธนะ ดาวพุธนี่ๆ อยู่ตรงนี้ ดาวพุธนะครับ nar ดาวพุธ jeur-eu taf nar, ดาวศุกร์ Venus laer kur-eu. Nar khoernar-aq, ดาวศุกร์ jeur-eu taf nar aqdui mirtsaq tanqkhawr, Earth laer kur-eu. Mirtsaq tanqkhawr. Nar khoergar jir-eu taf nar ดาวอังคาร laer kur-eu. Aqguir tiqsiq, nar Mars, Mars laer kur-eu jeq nga la. OK, nar jar-ir tiqsiq nar ดาวพฤหัสบดี Jupiter นะ Jupiter. Nar jar-ir tiqsiq nar Saturn laer maqsiq, Saturn laer maqsiq, aqjeq laer maqsiq-a, ภาษาอังกฤษ nar ดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์. Nar jar-ir tiqsiq ดาว Uranus. Jar-ir tiqsiq เนปจูน laer kur-eu mae. Nar aqguir nuideuq jav nga siq, ดาวเคราะห์แคระ haeq gar jav nga. Pluto, ดาวพลูโต. Nar ดาวเคราะห์น้อย laer tiqdeuq par jav nga siq heugar laf-or, ดาวเคราะห์น้อย asteroid. Nar jar-ir tiqjeq nar ดาวหาง haeq gar. Heugar mawrlar-eu aqguir heudeuq nar คือระบบสุริยะนะครับ haeq gar nanrma-eu siq hawq keuq-eu nae aer ma. Heu-aq ระบบสุริยะ pyeuf-eu mae. สุริยะ สุริยะ heu-euq lafkhoer ghanrcae pyeuf-awr uqdzan pyeuf-eu nar heu nanrma-eu siq nga nae. Nanrma-eu siq. Teumirnae nanrma heusiq-eu heusiq nar dawqpaeq pyeuf-awr aqyawf-euq baqmaf deuq nar haeq gar aqsur ngaq nae gui ghae-euq heudeuq mae. Ok, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, พ่อจ๋า lef kar-eu โลกหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 1 วัน mirtsaq tanqkhawr-eu siq nar aqyawf yawf khawf buirluf-a de. Yawjeq majeq, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq aqyawf yawf khawf buirluf-eu mae. Laer bawduir bawduir lof-aer laer yawf yawf lof buirluf-eu mae. Aqyawf yawf buir khoer armyan-anr keuv buir nga laer ngeur nar, haeq laer nga, yawqhar yawqha buir teu aer ma. ก็คือ 1 วัน 1 วัน nar beu naqli armyav laf nga nar 24 laf. 24 laf. Naqli 24 laf teu aqyawf yawf buir jawq nga. Aqyawf yawf laer buir buir-aer jav nga 24 laf. Teumirnae uqshawq nanghanr pyeuflar-eu teu-aq teumir pyeuflar-eu mae. De, nar, yawjeq majeq aer ma. Heugar hawlef ngae, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq yawlan pyeuf-eu baqdanae aer ma. Aqyawf aqyawf-ar yawqha buir nga heu. Yawqha yawqha buir, buir ngae tiqjawr yawjeq majeq nanrma heu paw jav-euq nar, aqduimaf mirtsaq tanqkhawr-eu siq, nanrma heu paw jav-euq nar, nanrma heugar jav ngae tiqjawr nanrma yawshaef laer irluf nga. Nar, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq laer buirluf nga. Yawqjawr navluf 24 naqli buirluf nga. Nar teumirnae nanrma, mirtsaq tanqkhawr-eu siq heu paw buir keuv laf ngae tiqjawr heugar nar, nanghanr pyeuf nga. Nar heu paw nar uqcif, heu paw nar uqcif. Nar teu yawqjawr navluf laer buirluf mir-a, heu paw uqcif nymr nar-eu heu paw uqcif tiqkhaeq nar-aq heu paw uqbya byalar-awr heu paw uqcif par cif nga nar, lof-aer ghae nga. Nar, ดวงจันทร์หมุนรอบโลก khoernar aqjeq nga. Mirtsaq tanqkhawr-aq yawqhar yawqha jawqjawq-aer buirluf-eu uqtaf, nar mirtsaq tanqkhawr-euq jawqlawr jawrlawr-aer buirluf-eu aqguir tiqsiq par jav nga nar, khoer-aq aqjox kur nga laer ngeur nar aqdui aqkaq nar bala laer kur-eu mae. Bala heusiq-aq, aqduimaf-euq mirtsaq tanqkhawr-euq jawqjawq-aer canluf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr-eu jawqjawq-aer canluf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr heusiq-eu jawqjawq-aer buirjawq ngae canjawq ngae aryamq armyanni zmq nga laer ngeur nar, bala tiqsiq zmq mae. 31 nan maqngeur nar, 29 nan maqngeur nar, 30 heumyav nan aerghaqni aryamq zmq-awr nae mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr canjawq mae. Bala heu aer ma. Nar, mirtsaq tanqkhawr-eu garjav, nar bala nar heugar can-eu mae, heu jawqjawq-aer canluf mae. Nar bala heu can-eu baqdanae mirtsaq tanqkhawr-euq yawmyaq jeq muiq-eu jeq khawf javlar nar, lor nga. Pawrtsaf ghae ka-eu, aqsur aqjox-aer lar, mirtsaq tanqkhawr nar yawqhar yawqha jawqjawq-aer buir-awr, mirtsaq tanqkhawr-euq jawqjawq-aer canluf-eu nar-aq bala pyeuf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr aqyawf yawf buirjawq-eu teu-aq, tiqpov buirjawq ngae naqli 24 laf maqngeur nar tiqnan uqcif nan-anr pyeuflar-awr, nar-aq bala mirtsaq tanqkhawr-euq jawqjawq-aer can-eu teu-aq, 30 nan can-eu mae. Nar khoer-aq, bala tiqsiq gharduq laer aer-eu mae. Ok, aqyuif aqnyir deuq, heugar zanqler paq-aer ghae tiqjeq laer nga. หากว่าใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไปนะ ก็จะร้อนจนน้ำก็จะไม่สามารถคงสภาพของเหลวได้ Aermawf-eu jeq-aq, mirtsaq tanqkhawr-eu siq, nanrma-euq dawqpae nymq mr javluf-eu navmaqtser ardzaeq pae dzeur-euq nar, mirtsaq mirtsaq khoertav javluf-eu ircuf heu nymq mr aqduimaf toeqciv nya lof-aer maqpar ghae nga. Maqngeur nar khawfni, mirtsaq tanqkhawr-eu siq, nanrma heusiq taf-aer, heusiq-anr nae nymq mr javluf-eu navmaqtser parkaq dzaeq-ir-euq lawq nar, khawfni-aq aqjeq pyeuflar nga laer ngeur nar, yawlanr yawlmr aryamq maqjav ni yawcaef laer pyeuflar nga. Nar teumirnae hawlef ngae jeq-aq, mirtsaq tanqkhawr nanrma naeq-aer yawkaq garmanr teu-aq, pawvlaer tsaq nga. Mirtsaq tanqkhawr nanrma taf-aer uicuiv taef-aer khawf maqpaeler dzaeq nya nga, nymq mr javluf-eu nar, nymq mr javluf-eu taf-aer. Nar-aq, mirtsaq tanqkhawr nymq mr nanrma naeq-aer kaqluf-eu nymq mr heu navni taf-aer maqpar kaq dzaeq-ir nya nga. Ardzaeq-aer pae dzeur nar-aq, nanrma-aq mirtsaq tanqkhawr ardzaeq-aer yawlanr ardzaeq-aer lanr dzeur lar-awr, daef-eu jeq maqjawr nya-eu nga. Nar mirtsaq tanqkhawr nanrma taf-aer heu navmaqtser parkaq dzaeq-ir-euq nar, uicuiv taef-aer khawf parkaq dzaeq-ir-euq nar, mirtsaq tanqkhawr ardzaeq-aer caef dzeur-eu mirnae, daef-eu jeq maqjawr nya-aer pyeuflar-eu nga. Nar teumirnae iqnan mirtsaq tanqkhawr hawr nae nanrma-euq yawkaq heu-aq, garmanr kaq-eu heu-aq pawvlaer tsaq nga. Teumirnae hawlef ngae, heu, maqyaer manryaer pyeuflar-eu jeq mir-a, aqjox-aer janr nae-euq mirtsaq tanqkhawr hawr-eu nanrma yawkaq heu pawvlaer heulof-aer jav tsaq nya la? Par dzaqlef kar-eu nar. โอเค โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 1 ปี Mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq, aqyawf yawf jawqlawr jawrlawr-aer khawf bui-awr, khoertaef maqngeur, nanrma heusiq-eu jawqjawq-aer khawfni can-eu mae. Nanrma heusiq-eu jawqjawq-aer can jawq lef ngae, mirtsaq tanqkhawr aryamq armyanni zmq-anr nae can nga laer ngeur nar, ก็ใช้เวลา 1 ปี ก็คือ 365 วันจุด 25 นะ 300 65 nan aerghaqni can-eu nga. Heu-aq aqjeq can nga laer ngeur nar, nanrma-euq jawqjawq-aer can-eu heu aer ma. Teumirnae 1 khof can jawq nga de. Teumirnae mirtsaq tanqkhawr-eu siq, nanrma-euq tiqjawq can jawq laer aer heu-aq maqawq nga. Aerkhawfni, yawkawr mae laf nar, marmar dir nar zawr-aer kawr-a jeq. Hawlar gar-euq ดวงอาทิตย์หมุนรอบกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะ ใช้เวลาประมาณ 230 ล้านปี Dawqtawvluf heu-aq, aqyawf tiqgar taef-aer jav tsov taq-eu maqngeur nga. ก็คือ aermawf-eu jeq-aq, yawqjeq navluf luvluf javluf nga laer, luvluf javluf nga. Mirtsaq tanqkhawr-aq, aqyawf yawf bui-awr, aqyawf yawf pov, aqyawf yawf bui-awr, khoertaef-aer maqngeur, nanrma-euq jawqlawr jawrlawr khawf bui-awr, can-awr, nar-aq, nanrma heusiq ghae กาแล็กซี่ ทางช้างเผือกนะ aqdui-euq aqguir mirkhanq heukhanq-euq jawqjawq-aer khawfni can-a, nanrma jir ni aer ma. Nar nanrma aqguir mirkhanq heukhanq can jawq-eu teu aryamq armyanni zmq nga laer ngeur nar, 230 ล้านปี ด้วยความเร็ว 720,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 1 cawmov-anr bae-euq, naqliq 1 laf-anr bae-euq, 720,000 กิโล yawkawr nae-euq can-eu teu aer ma. กาแล็กซี่ทางช้างเผือก aer teugar can jawq-eu aer duq can-eu deuq, 230 lam khof ya zmq nga jeq. ดวงอาทิตย์ก็หมุนรอบตัวเอง Nanrma heusiq jir yawqhar yawqha jawqjawq-aer buir luf nga de. Yawqhar yawqha jawqjawq-aer tiqpov buir jawq-eu teu นะ ของดวงอาทิตย์มันจะหมุนไม่เท่ากันนะ laftav-eu jaq, lafov jaq, ghanrcae jaq laer maqdur ler nga. Teumirnae ศูนย์กลาง ก็จะใช้เวลารอบ 25 วัน tiqpov buir jawq-eu teu aer ma. Nanrma aqyawf-euq jawq tiqpov buir jawq-eu teu 25 nan aerghaqni aryamq zmq. ณ ส่วนบริเวณขั้วเหนือ laftav jaq hawr lafov jaq nar 36 วัน มาถึงช่วงสำคัญ ทุกชีวิตต้องพึ่งพาดวงอาทิตย์ Daef-eu yawqjeq navluf nanrma-anr yaghoe-eu mae. Nanrma-anr yaghoe-eu mae de. Aermawf-eu jeq-aq, iqnan mirtsaq tanqkhawr-eu siq khoertav daef-eu jeq jawr nya ircuf jav aqjeq jav nae taef-aer maqlof-a siq. Mirtsaq tanqkhawr khoertav heu taef-aer jav-aer maqlof-eu taf, nanrma khawf loq duidui-eu mae. Teumirnae, mirtsaq tanqkhawr-aq nanrma-aer maqghoe-aer maqghae nya. Teumirnae ทุกชีวิต mirtsaq tanqkhawr khoertav khardaef kharjawr-eu daef-eu yawqjeq navluf, nanrma heusiq-anr yaghoe-eu nga. Aqjeq mirnae nga, nanrma heusiq maqjav-euq nar, aqdui-euq mirtsaq tanqkhawr khawf maqjav nya nga. Teumirnae, hawlef ngae tiqjawr, Miqyaer-aq, mirtsaq tanqkhawr-anr bae ircuf jaqlaer aqjeq baetaq-awr nae khoertaef-aer maqngeur, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr bae bi cawba-eu aqguir khawf baetaq-euq mae. Khoer-aq nanrma tiqsiq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan yamq mr ดวงอาทิตย์มีประโยชน์สำหรับทุกชีวิต และทุกชีวิตจะต้องพึ่งพาดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์ก็เหมือนกับดาวฤกษ์ทั่วๆไปนะ Aerkhawfni, marmar tir nar nanrma-eu siq lof-aer ghae-eu aqguir jav mae laf nar khawf jav mae. Tov khawfni, mirtsaq-eu tanqkhawr-eu siq naeq-aer tsaqler duidui-eu aqguir, nanrma khoer-aq heugar nanrma-eu siq nga. Aqdui ระบบสุริยะ lafkhoer anr-eu nanrma-eu siq-aer ma. Nanrma yawqdeuq yawq jav mae laf nar jav mae, haeq heu mae. ดาวฤกษ์ประเภทอื่นจะเกื้อกูลสิ่งมีชีวิตดาวบริวารได้หรือไม่ Cawba nya laf. Aqguir, nanrma jair nuideuq khawf jav de, nanrma de, nanrma yawqdeuq yawq khawf jav ma. Nanrma heudeuq taef-aer maqngeur, nanrma khoerdeuq-aq, mirtsaq-eu siq khoertav daef-eu jeq jawr nyani cawba naeqlaf nya-eu jeq aqguir ngeur ta lor laer hawlar kar-eu. ดาวฤกษ์ประเภทแคระแดง heugar jav nga, nanrma tiqsiq jav nga. Nanrma-eu siq aqjox nga laer ngeur nar, แคระแดง laer kur nga, nanrma maqner, aqguir yawner. Aqguir yawner heu 80% aerghaq ni jav nga. 80% aerghaq ni. Teumirnae, aqguir yawner heu jav ganq nga. Aerkhawf ni, narhaq lef nar, aqguir yawner heu daef-eu jeq bijav nyani cawba nya mae laf. Mirtsaq tanqkhawr-eu siq, nanrma aqsoeq siq-anr maqzmq ni maqghoe ni nanrma-eu siq-anr ghoe nya mae laf. เขาบอกว่ามีโอกาสน้อยจริงๆ มีโอกาสน้อยมากที่จะทำให้มีสิ่งมีชีวิตได้ Aermawf-eu jeq-aq pyeufler-eu laer aer maqawf-a jeq. Aqguir guir ner-eu aq maqngeur, nanrma maqner-eu siq nae daef-eu jeq bijawr nyani cawba naeq-eu, nanrma khoer siq lof-aer durler-eu aer-aq maqawf-a. โอกาสน้อยมากๆ Aqjeq mirnae nga nar, aqguir guir ner-eu deuq-aq, nanrma yawner-eu deuq-aq, aqyawfmaf-euq nanrma yawshaef khoer nar, yawner jeq-aer taef ir-a jeq. Yawner jeq-aer taef ir-eu nar teumirnae, yawner jeq-aer taef-aer ir-eu baqdanae, aqduimaf ka-eu sanqlanq ghawqdar dawqtawvluf gharduq maqtsaq nga. Teumirnae nanrma heusiq-aq, aqdui mirtsaq tanqkhawr naeq-aer maqgeuf nya nga. Nanrma yawner-eu siq-aq aer ma. Aqjeq mirnae nga laer aqsoeq aer-eu lof-aer, มันจะออกไปทางสเปกตรัมสีแดง แล้วก็ทำให้การสังเคราะห์แสงของพืชเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้พืชนะ ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ Sanqlanq Aqjeq laer aqyawf ir nga, เขาบอกเนี่ยนะ ghawqdar teu aqduimaf ka-eu deuq jeq aer ma. Heugar hmq maqghoe nya nga, tov lof maqghoe nya nga. Aqjeq mirnae nga, การสังเคราะห์แสงนั้นเนี่ย ต้องการสเปกตรัมสีแดง แล้วก็สีฟ้าด้วย Yawner taef-aer maqngeur, yawpuir-euq, yawshaef yawpuir, yawshaef yawner laer khawf loq nga. Nar-aer khawf ni iqnan heugar nanrma-eu siq-aq, nanrma yawner-eu siq nar aqjeq nga nar, yawner jeq-aer taef-aer ir-eu baqdanae, daef-eu sanqlanq ghawqdar nuideuq-anr bae maqcawba naeqlaf nya. Dav-eu jeq maqbif nae ดาวเคราะห์แดง มีขนาดเล็ก แล้วก็เปล่งแสงน้อย Nanrma heusiq aqjeq laer ghae nga nar, yawnyir ghawq yawnyir nga. Nar, yawshaef khawf maqkhav nga, yawshaef khawf maqmyaq nga. Teubaqdanae aqjeq nga, aqyawf yawnyir pyeuf-awr yawshaef khawf maqmyaq-eu baqdanae, yawjeq majeq aqyawf-euq dawqpae jav-eu aqguir deuq aqyawf-euq dawqpae yawkhav ya le pae nga. Le pae-awr nae aqyawf yawshaef yur ni gharduq aer ma. Aqjeq mirnae yawshaef maqlof-eu baqdanae, nar, yawshaef maqlof taef-aer maqngeur, yawlmr yawlanr khawf maqlof-eu baqdanae heu dawqpae yawkhav ya le pae nga. Le pae-awr nae nar, aqjeq le pae dzeur nar aqjeq pyeuflar nga. Aqjeq le pae dzeur nar อันตราย pyeuflar nga. Yawjeq majeq mirtsaq tanqkhawr teu aqyawf yawf buirluf nga. Nar, yawshaef maqlof-eu baqdanae nanrma-euq dawqpae yawkhav ya le pae beu. Nanrma dawqpae ngaeq-aer par le pae nar, mirtsaq tanqkhawr aqyawf yawf maqpar buir nya-aer pyeuflar nga nar. Aqjeq mirnae nga nar, smr jaqlaqma lof-aer gheu-eu baqdanae, haeq heu nga ปัญหาก็คือมันไม่สมดุล มันไม่ aermawf-eu jeq-aq maqtsaqler nya-eu nga. Aqguir-eu siq nae-aer maqtsaqler nya nga. เมื่อการหมุนรอบตัวของดาวเคราะห์บริวารหนึ่งรอบใช้เวลานาน Yawjeq majeq mirtsaq tanqkhawr-eu siq nar, aqyawf yawf buir-eu nar, aqyawf yawf buir dzawq-eu nar beu 24 naqliq buir nga nae. Nar yawjeq majeq aqguir nanrma yawner-eu siq nar, yawshaef maqlof-eu baqdanae nanrma heu siq-eu dawqpae lipae nar, mirtsaq tanqkhawr buir-eu khoer jaeqnan ga-ir nga. Arlawr lawr pyeuf-ir nga, 24 naqliq maqngeur, 30 naqliq, 40 naqliq laer pyeuf-ir nga. Nar khoerlof-aer pyeuf-ir ngae aqjeq keuvlar nga laer ngeur nar, yawcaef nar khawf ardzaer caef-ir dzeur laer, haeq heulof-aer pyeuflar nga. อุณหภูมิของกลางวันและกลางคืนจะต่างกันอย่างรุนแรง Nar yawcaef nar khawf ardzaer caef dzeur nae, yawlmr nar khawf ardzaer lmr dzeur nae, nar daef-eu jeq gharduq nar zawr ma-aer shaq-awr maqdaef nyani shir gar keuvlar nga. Nar teumirnae nanrma heu siq-aq tsawrhaqzaq gharduq tsaq nga laf nar maqtsaq nga laer mawrlar nga. Teumirnae aqsur nga aer ma nae nanrma aqdui ระบบสุริยะ lafkhoer jav-eu nanrma heu siq nar, aqyawf yawshaef khawf tsaq, yawshaef tsaq-eu taef-aer maqngeur, yawhuiq khawf tsaq, yawnyir khawf tsaq. Nar-aq mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr bae bifnaeq-eu yawshaef khoer, mirtsaq-anr khar loq-eu jeq, mirtsaq tanqkhawr khoertav daef-eu jeq khar loq-eu jeq dawqtawvluf, nanrma yawshaef-aer hmq bifnaeq nya nga. Khar loq-eu jeq aermawf nar yawshaef naeq-aer tafler-eu nanrma naeq-aer tafler-eu khar loq-eu jeq-aq nanrma-eu siq-anr jav nga. Nar aerkhawf ni, haeq gar nanrma haeqnymr mawrluf-eu nanrma yawner-eu siq nar, tsawrhaqzaq daef-eu jeq naeq-aer maqtsaq ler nya nga. Yawtiv khawf yawtiv, yawshaef khawf yawcuiv, naqmaqlof teumirnae haeq heu ปัญหา javlar nga. Khoertaef maqngeur-a siq, heu nanrma yawshaef maqlof baqdanae dawqpae par lipae dzeur-eu nar, aqjeq pyeuflar nga laer ngeur nar, ยังมีโอกาสเกิดการปะทุ laer nga. ปะทุ nar aqjeq cawqpav lar nga. Aqjeq mirnae ngar nar nanrma teu nar tiq maqtaq cawqpav luf-eu baqdanae aer ma. Nar teumirnae heugar cawqpav lar-euq heu cawqpav lar nar, heu dawqpae oepae-eu baqdanae nar aqyawfmaf ardzaer lanrlanr javluf mir-aer tiq maqtaq cawqpav lar laer cawqpav lar cawqpav lar ghae, ardzaer cawqpav lar heulof ghaeluf-eu dawqpae ardzaer ler pae dzeur nar, haqgar mirtsaq tanqkhawr-anr deuq lar nga. Teumirnae iqnan aqdui zaluf-eu nanrma-eu siq nar, teunav nar le pae-eu maqloq nga. Iqnan mirtsaq tanqkhawr javluf heu pawv laer tsaq nga. Teumirnae, โอ้ hawlef ngae tiqjawr, มันทำให้เห็นว่าอัศจรรย์มาก มันเป็นระบบมาก มันเป็นระเบียบมากๆ nanrma, bala, aqguir, nar mirtsaq tanqkhawr jav-eu duq jav za heu arnavni tsaq-eu nga laer gar mawrlar nga. Teumirnae aqsur aer lof-aer mirtsaq tanqkhawr-eu siq aer ma. Nar mirtsaq tanqkhawr-eu siq heugar nanrma-anr bae-euq teunav nar maqle pae nya nga nae, le pae-eu jir maqloq nga. Aqjeq mirnae aqyawf yawshaef heu mirtsaq tanqkhawr gar oe-eu heu-aq, zawr-aer tsaq-eu baqdanae le pae-eu jir maqloq. Nar yawjeq majeq par le pae nar khawf maqgeuf nya, ardzaer lanr dzeur lar-eu mirnae. Nar kaq-ir-eu jir maqloq nga. Heunav nar kaq dzaeq nar jir ardzaer caef-awr nae caef teuvni ghae-awr shir jir-eu baqdanae. Nar teumirnae tiqjeq maqloq-a, tsaq duidui nga iqnan javluf heu. Aerkhawf ni, nanrma-eu siq jir cawqpav larluf mae laf nar cawqpav larluf mae. Aerkhawf cawqpav lar nga laer-aq, nanrma hawr-eu iqnan aqdui mirtsaq tanqkhawr jav-eu yawkaq heu tsaqtsaq ni garmanr kaq-eu baqdanae, tsaqtsaq ni kaq-eu baqdanae tiqjeq khanqlanr khar maqza nga. Nar ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ nanrma teu teunav maqtser aqjeq par huiqdzeur-eu nar ปัญหา aqjeq par javlar nga. ปัญหา par javlar nga de. ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ มีปัญหาอะไรบ้าง nanrma yawhuiq jav mae laf nar jav mae. Aerkhawf nanrma teu nymq-mr aqdui geufluf-eu aqdui javluf-eu nanrma, aqdui-anr yawshaef byaluf-eu nanrma, heu nar huiq-eu teu yawhuiq teu tsaq duidui nga. Nar ardzaer huiqdzeur-eu nar ปัญหา aqjeq jav-eu nga laer ngeur nar ดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ มีปัญหาอะไร ดาวฤกษ์กลุ่มเนี้ยที่มีขนาดใหญ่เนี่ย จะมีการระเบิดที่รุนแรงเป็นระยะระยะ ที่เคมาไทย cawqpav lar-eu khoer yawkhav nga. Cawqpav lar nga de. Nar มันเป็นการเผาอย่าง เผาไหม้ เผาที่ไม่เสถียร aermawf nar, aqyawf dof-eu teu aerma nanrma-eu aqyawf yawf dofluf-eu teu maqtsaq jer. Tiqpov nar yawcuiv, tiqpov nar yawmyaq heulof pyeuf-aer nga aermawf nar, aqyawf tiqkawv lof-aer taef-aer maqjav ni. Nar teumirnae aqyawf gardzer jawr-eu aqguir nuideuq-anr deuq ler duidui nga. Teumirnae aqdui mirtsaq tanqkhawr nanrma, ardzaer huiq-eu nanrma-eu dawqpae jawr-ir nar haeq heulof-aer ghawqmyani deuq lar-eu jeq jav nga. Nar khoer taef-aer maqngeur. Nanrma heu ardzaer huiqdzeur-eu nar arkhof ghawqmyanrni maqjav nya jer. Aermawf nar มีอายุที่สั้นมาก ดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรามีเพียงเล็กน้อย แล้วก็จะมีอายุเพียง 1 ถึง 2,000 ล้านปี นะ มีอายุที่สั้นกว่าดวงอาทิตย์ แบบของเรา โอเค ดวงอาทิตย์ของเรา aqdui-anr bae yawshaef byaluf-eu nanrma heusiq-aq, มีมวลพอเหมาะพอดี aqyawf-euq ghaq, aqyawf pyeufluf-eu jeq, aqyawf yawf dofluf-eu teu pawv laer tsaq jeq. Oho, nanrma heusiq de, iqnan aqdui-anr yawshaef byaluf-eu, aqdui nanghanr paw yawshaef byanaeq luf-eu nanrma heusiq, aqyawf dofluf-eu, aqyawf-euq ghaq, aqyawf-euq มวล teu pawv laer tsaq nga. Maqdzaeq maqcuiv. เปล่งแสงที่มีสเปกตรัมคลื่นความถี่อันพอเหมาะ aqyawf yawshaef bya-eu teu pawv laer tsaq jeq. Nar maqmyaq dzaeq maqcuiv dzaeq. Nanrma yawqdeuq yawq nar maqngeur nga. Aqjeq tiv dzeur nar tiv dzeur, yawshaef maqlof laer ghae maqkaq-aer ma. Huiqdzeur nar-awr aqjeq huiqdzeur nar huiqdzeur nar-awr ni mirtsaq tanqkhawr bae deuq nya nga. Aerkhawf nanrma heusiq-aq, mirtsaq tanqkhawr-euq gharduq yawshaef khawf pawv laer tsaq. Aqjeq maqlanr dzeur, aqjeq maqbya dzeur. Nar aqyawf-euq yawshaef khoer tsaq-awr, aqyawf-euq dofluf-eu jeq khoer khawf tsaq-eu. Khoertaef maqnga siq, มีรังสีที่อันตรายไม่มากเกินไป nanrma yawshaef-eu dof khawf ghawqmya maqanr nga. Nar, aqnar aqyawf-eu dof khoer khawf ni aqjeq heugar ชั้นบรรยากาศ heugar bae กรอง jir mae. การเผาไหม้ไฮโดรเจน ธาตุเคมีเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ aqyawf yawf dof-awr aqyawf yawf puivdzaq luf-eu jeq khoer-aq, maqmyaq dzaeq maqcuiv dzaeq-ir ni aqyawf khar pyeuf lof-aer yawqjawr navluf-eu lof-aer สม่ำเสมอ laer ghaeluf nga. Nar teu baqdanae ปัญหา maqjav lar nga. Teumirnae iqnan aqdui-anr bae yawshaef byanaeq laf luf-eu nanrma heusiq-aq, pawv laer tsaq nga. การเปล่งแสงของมันจึงสม่ำเสมอ โดยผันแปรเพียง 1/10 ของ 1% Cuiv duidui nga. Par aermawf-eu jeq-aq par-ir-eu laer aer-eu khoer cuiv duidui nga. Nar, nar khoermyav taef-aer cuiv-ir nae-aq, khoermyav taef-aer par-ir nae tiqjeq aqdui-anr maqdeuq lar nga. Nar, teumirnae hawlef ngae tiqjawr jeq nga. Mirtsaq tanqkhawr heusiq-euq gharduq nanrma heu-aq, zawr ma-aer tsaq-eu nanrma tiqsiq pyeuf nga laer mawrlar nga. Aqcawq nae aer-eu jeq-aer, mirtsaq tanqkhawr, nanrma, bala, dawqtawvluf heu maqyaer maryaer javlar-euq jeq lanma-aq, aqjeq ghae-eu mirnae heunav nav-aer pawv laer tsaq nya ta. Aqjeq mirnae nanrma yawshaef heunav maqtser maqbi khav-awr nae, nanrma yawshaef heu tav maqbi cuiv dzaeq la? Aqjeq mirnae nga, aqjeq mirnae nga nar, nanrma heusiq-aq pawv laer Miqyaer nae ออกแบบ การออกแบบของพระเจ้า การดีไซน์ของพระเจ้าที่พอดี ไม่เกิน ไม่ขาด พระเจ้าเอาดวงอาทิตย์ที่เหมาะกับโลกที่สุดให้เป็นกลุ่มเดียวกันในระบบสุริยะของเรา ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์แคระหรือดาวที่เหมือนดวงอาทิตย์ดวงอื่น ไม่สามารถจะพึ่งพาได้ เพราะบางดวงเล็กไป แสงไม่พอ สเปกตรัมที่สีแดงอย่างเดียว ซึ่งมันไม่เหมาะกับโลกนี้ที่สุด และดวงอาทิตย์ดวงอื่นๆ ดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ ที่มีขนาดใหญ่ เหล่านั้นก็ไม่เหมาะกับโลก เพราะมีอันตราย เพราะดาวฤกษ์เหล่านั้นมีการเผาไหม้ที่ไม่เสถียร มีอายุที่สั้น และมีอันตรายต่อดาวบริวารที่โคจรมัน Teubaqda nae iqnan hawlef nga jeq nga. Aqduimaf-anr byanaeq luf-eu nanrma heusiq taef-aer tsaq-eu nanrma tiqsiq maqjav nga laer mawrlar nga. Nanrma, bala, aqguir, arsae lam, arpar lam nae jav gar nae-aq, aqjeq mir nanrma heusiq pyeuf nga. Aqduimaf mirtsaq tanqkhawr nae tsaq dzaeq jeq. Teumirnae, nanrma heusiq mirtsaq khoertav jawrluf-eu daef-eu tsawrhaqzaq deuq, daef-eu jeqzaq deuq, daefluf-eu sanqlanq ghawqdar deuq naeq-aer gardanr coeq-awr tsaq duidui ni, zawr ma-aer tsaq-euq bala, aqnanrma tiqsiq pyeuf nga laer heulof-aer mawrlar-eu nga. ดวงอาทิตย์ยังเป็นดาวฤกษ์ที่มีโลหะเป็นส่วนประกอบ Shmr laer ya nga deuq aqkaq nav shmr. Heu khawf keuq nga. Teubaqda nae aqjeq nga, ส่งผลให้มวลเมื่อเทียบกับขนาดของดวงอาทิตย์เป็นสัดส่วนที่ดีต่อการคงอยู่ของโลก Mirtsaq tanqkhawr siq jav nyani gharduq pawv laer tsaq-eu tiqjeq pyeuf nga laer khawf mawrlar nga ir daq. Teumirnae ดวงอาทิตย์โคจรเป็นวงกลมพอดี รอบแกนหมุนของกาแล็กซี่ ดวงอาทิตย์ aqyawf โคจร teu yawlanlan laer pawv laer tsaq jeq. Khoertav maqdov ir jeq, khoertav maqanr ler jeq. Teubaqda nae aqduimaf, aqjeq nga nar, เราจึงไม่หลุดเข้าไปในเขตอันตรายของแขนกังหันอย่างกาแล็กซี่ อันตราย jav gar maqle anr ni gharduq. Aqjeq mirnae nga nar, mirtsaq tanqkhawr-eu siq, aqjeq nga, nanrma-eu siq aqyawf jawqjawq-aer canluf-eu teu-aq pawv laer tsaq-eu baqdanae. Teumirnae heugar heu canr bae larkeuv ngae tiqjawr aqjeq yamawr nga. Mirtsaq tanqkhawr-aq, nanrma-anr ghaq maqghoe-aer maqghae nya nga. Nar-aq, mirtsaq tanqkhawr heusiq-anr bae tsaq-eu nanrma-aq, ระบบสุริยะ laer kur-eu lafkhoer jav-eu nanrma heusiq pyeuf nga. Teumirnae aqjeq ghae-eu mir nanrma heusiq yageuf lar laer, maqyaer maryaer pyeuflar-awq nar-aq, teunav nav-aer gaq tsaqlar nya laq. Aqyuif aqnyir deuq yawmyaq pov yawmyaq pov ya aer-eu mir-a. Aqjeq laer aer nga laer ngeur nar, tsawrhaqzaq iqnan mirtsaq tanqkhawr-eu siq maqyaer maryaer javlar-euq mae. Maqyaer maryaer javlar-eu jeq teunav nav-aer muiqnya taqlor. Maqyaer maryaer pyeuflar-eu jeq teunav nav-aer pyeuf tsaq nya, teunav nav-aer pyeuf muiq nya aqjox-aer jav nmr. Pawv laer ระบบระเบียบ yawmuiq-aer tsaq-eu gar aqdui yamawr muiq nya lor. Nanrma hawr-eu bala, nanrma hawr-eu mirtsaq tanqkhawr garmanr kaq-eu khawf tsaq-awr, nanrma-euq yawhuiq teu khawfni tsaq-awr, mirtsaq tanqkhawr-euq yawkeuq khawf tsaq-awr, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu nanrma-euq yawkaq heunavni tsaq-awr, nanrma-euq yawshaef khawf pawv laer tsaq-awr, aqjeq maqkhav dzeur, aqjeq maqcuiv dzeur, nanrma-euq yawhuiq khawf aqjeq maqhuiq dzeur, maqcuiv dzeur, pawv laer tsaq ni. Nar, nar nanrma-euq, aqjox le nga, nanrma-anr bae keuq dzaqluf-eu puiv dzaqluf-eu khoer khawf pawv laer tsaq-awr, iqnan heunav nav-aer tsaq nya-eu jeq maqyaer maryaer-aer pyeuflar-euq laer aer-eu aqsur ghaq aer peuq nmr. Teumirnae iqnan นักวิทยาศาสตร์ ghawqmya ghaq narhaq-eu nar, มันเป็นไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีผู้ออกแบบ และมันไม่มีทางเป็นไปได้ สิ่งที่เป็นระเบียบต้องมาจาก ผู้ที่วางระบบระเบียบ ระบบและระเบียบไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากความบังเอิญ Tiq ghaq nav laer mae, Big Bang, ok, Big Bang taqsiq nya tafle keuv ma. Tiq ghaq nav mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq, maqngeur nar จักรวาล Big Bang laer kur-eu cawqpav lar-euq khoergar nae pyeuflar-euq mae laer tiq ghaq nav-eu lof-aer aer-eu mae. Ok, yawjeq majeq taq-awq-ar, cawqpav lar nar cawqpav lar-eu taq-awq-ar. Par cawqpav lar-euq law hawr khawf ni-aq, aqyawf yawf cawqpav lar-eu, maqyaer maryaer cawqpav lar lawnmr-aq, aqjox-aer pawv laer-eu lof-aer cawqcaq nya-eu nga. Mirtsaq tanqkhawr-anr bae ircuf ya jav de, ircuf jav-awr nae, mirtsaq jir ya jav de, mirtsaq jav nar aqjav laer, jaqlaer jir ya jav, ชั้นบรรยากาศ jir ya jav, arbawq jir ya daef-a, gawqjawq jir ya jav, lawrgawv jir ya jav, ngaqshaq jir ya bi-anr, daef-eu jeq jir ya bi jav, nar khoertaef maqngeur-a siq, oxygen khawf ya bi tsaq. Nar nanrma-eu, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr bae aqguir khawf ya bi jav, yawjeq majeq, nanrma hawr-eu bala jir ya bi jav laer tov cawqcaq lar nya-a laq. Teumirnae hawlef ngae tiqjawr jeq-aq, maqyaer maryaer cawqpav laf-awr nae cawqlar-awq lawnmr-aq, cawqpav cawqsav jir-awr cawqpyav cawqsav jir laer maqngeur nar, heulof-aer cawqpyeuf laf-eu laer maqpyeuf ler nya ba. Yawjeq majeq, aqyuif aqnyir deuq tiq hmq nar mawf-a. Nawr ระเบิด tiqsiq yur-awr nae, nawq irkanr bi-anr ghae hawsher. Nawr irkanr bi-anr ngae tiqjawr, tsov taq-euq irkanr irkanr cawqpyav-eu laer maqngeur nar, nyiq tiv par cawqpyeuf nya mae laq. Aqduimaf irkanr tiq kanr tsov ngae, hawr yeur armyav yeur geuf le, larghov armyav ghov taq le, nymr mq aqjox-aer bi jav le, na, kuvlawv armyav lawv taq le laer yawmuiq-aer ออกแบบ design-awr nae heulof-aer janr-eu maqngeur laq. Khoerlof-aer durni, aqduimaf nae aertaq-euq taf-aer dzaeqler-euq nar, aqjeq-a, maqtsaq-eu, khoer baqdanae aer ma, aqduimaf yawmuiq-aer ออกแบบ, yawmuiq-aer design-aer nae bidov lar-euq mae. Aqsur ghaq maqkaq, nawq nae design-awr nae nawq nae janrdov taq irkanr irkanr hawmawr ngae, hur haeq irkanr irkanr aqyawf yawf javlar ngaq de laer, aqyawf yawf aqjeq lar laer, aqyawf yawf pyeuflar-awr nae mq nae aqyawf yawf gaka le ngaq. Maqngeur nar, khoergar maqpur tiqsiq cawq-awr nae irkanr irkanr cawqpyeuf ngaq jer laer aer-eu ma-aq, maqpyeuf ler nya-eu paq. Tsawrhaqzaq yawqghaq nav-euq nuinoeq lafkhoer irkanr irkanr yamawr nga jeq laer noeq nga laer ngeur nar, or, irkanr irkanr yawsanr tiq ghaq jawr nga. Irkanr irkanr-aq tiq ghaq nae tsov-eu nga. Irkanr irkanr tsov-eu ghaq, muiqnya hawr maqnya-eu khoergar siqlar mae fiqmuiq. Irkanr maqtsov muiq taq nar khawfni fiqmuiq maqmuiq-eu mirmae. Aerkhawf irkanr yawr tsov car taq nar khawfni-aq, fiqmuiq yawmuiq mirmae. Teulof-aer durni, irkanr tiq kanr teu aqyawf yawf maqjav lar nya laer aqdui nuinoeq lafkhoer siqnya mae. Khoernar-aq, mirtsaq tanqkhawr heunav ni tsaq-eu, nanrma yawshaef nanrma bala, mirtsaq tanqkhawr nae aqguir mirkhanq heunav ni tsaq-eu, aqyawf jawrduq aqyawf tsaq-awr, aqyawf jawrduq aqyawf maqjav maqghae nya-eu, heunav ni pawpaw-aer tsaq-eu heu, aqyawf yawf pyeuflar nya laer aer nmr maqngeur paq la. Nawq nae noeq-euq paqka hmq, nawr paqka hmq gaq-eu yamawr ngae tiqjawr, paqka, aqyawf yawf gali taq nga le, aqyawf yawf pyeuflar nga le, tsawrhaq nae janr maqngeur nga le. Paqka heunav ni tir-eu tiq hmq, awq-eu tiq hmq aqyawf yawf maqpyeuflar nya laer nawr jan gar nae, aqjeq ghae-eu mirtsaq tanqkhawr-eu siq, heunav nav-ir tsaq-eu, jawrduq jawrzar, arduq arkawv ardeuv arkawv heunav ni tsaq-eu, aqyawf yawf pyeuflar laer aer-eu ma yaw uq paq la, nyir deuq la. Teubaqda nae aer le tiqjeq-aq, aermawf-eu tiqjeq-aq, aqyawf yawf cawqpav lar-eu jeq-aq, yawmuiq jeq maqcawq dov laf nya. Cawqpyav cawqsav-eu taef mae. Teumirnae aqsoeq aer ma nae nga, irkanr tiq kanr tsov taq gaq, aqsoeq irkanr tsov taq-eu kanr bae, nawq nae yawmuiq-aer ออกแบบ taq, yawmuiq-aer tsovmuiq taq gaq, maqpur tiqsiq bi-anr le-awq, ระเบิด tiqsiq bi-anr le-awq, nyataf nyiq tiv bi cawq pyeuf mawf nar, pyeufler nga laq maqpyeufler nga laq, cawqpyav cawqsav nga laq, maqngeur nar khoertav maqtser par cawqmuiq nya nga laq laer bi janr-awq se. Teumirnae yawjeq majeq mirtsaq tanqkhawr-eu siq, การระเบิด Big Bang laer kur gar nae par dovlar-awq lawnmr khawf nae-aq, Big Bang khoer bi dovlar ni ควบคุม luf-awr nae, Big Bang khoer aqjeq mirnae bi dovlar-euq laer, Big Bang khoer hmq bi dovlar ni mrluf-eu tiq ghaq jawr nga laer, ก็คือ หมายความว่า มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการเกิด Big Bang haeq heulof-aer mawrlar-eu mae. Teughaq, tarbae-euq teughaq heulof-aer bicawq lar-awr, bicawq lar ghaq nar, mirtsaq tanqkhawr-eu gar bicawq taq-ir, mirtsaq tanqkhawr gar bicawq taq-ir le, bala-euq gar bicawq taq le, nar, cawq ghaq nar, aqyawf-euq สสาร, aqyawf-euq มวล, aqyawf-euq hydrogen, nitrogen aqjeq maqkaq yawmuiq-aer bitsaq-awr nae heugar canr bicawq taq-ir le laer nae bicawq pavlar-eu paq lawq. Nar teumirnae มีผู้อยู่เบื้องหลังของการเกิด Big Bang. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-aer nae mawf-eu dawqtsaev-aq, nanrma heusiq ghae zawrma-aer tsaq-awr nae, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-eu gharduq pawv laer tsaqlar taq-euq. Nanrma heusiq maqngeur nar, aqdui nanrma yawqsiq yawq-anr maqghoe nya de. Teumirnae nanrma heusiq-anr yaghoe-eu taef mae. Nanrma heusiq-aq, dirdav-aer Miqyaer nae aqdui mirtsaq tanqkhawr heusiq-eu gharduq laer ออกแบบ taq-euq mae. Nanrma yawqsiq yawq-aq, aqdui mirtsaq tanqkhawr gharduq maqghoe nya. Teumirnae iqnan-eu gar iqnan ngaeqkeuv hmq nar-aq, ดาวฤกษ์เกื้อกูลสิ่งมีชีวิต na, mirtsaq tanqkhawr khoertav daefnya ni, daef-eu jeq jawrnya ni, daefnya jawrnya ni cawba naeqluf-aq, khoer-aq nanrma tiq hmq pyeuf mae laer, nanrma heusiq-aq maqyaer maryaer maqngeur nga, zawrma-aer tsaq nga, mirtsaq tanqkhawr gharduq yawrma-aer muiq nga.